नमस्कार दोस्तों, आज इस न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। पाणी पड़ रो, खतरनाक पाणी पड़ रो, खेत में फसल बर्बाद होई गी, सरकार मुआवजो न दई री, गैस टंकिया रा भाव बढ़्या तका, पेट्रोल रा भाव बढ़्या तका, अणा तेल रा भाव बढ़्या तका, सरकार कई करी री? आखिर क्यांक तक सरकार चुप रेगा? सरकार ने भी तो कई जवाब देणो चावे। धान कम भाव में लई रा मंडी में, किसान बेचारा बर्बाद है, किसान आत्महत्या कर लेगा। कई तो करो थे, क्यांक तक किसान चुप रेगा? किसान ने जवाब दो कई। खाता में 2000 रुपया आई गया करे? खाता में आई गया थे? मारे खाता में तो आई गया। जा, मैसेज बता। देख। हाँ रे भाई, थारा आई गया, रुक, मन चेक करा दे। 2000 प्राप्त हुए। हाँ, आई गया। क्यांक तक सरकार जवाब दे, थे भी कुछ करो कई है, हमेशा सरकार पे छोड़ दो। और हाँ, अब की खतरनाक न्यूज़, पाकिस्तान में बम ब्लास्ट और आईपीएल में अजय देवगन आई गयो। और भारत जीत गयो।